Gaige ham na dos yan si Monica guini giya New Jersey. Ya kalan bunitu i ni'ebihon si Monica. Hekkua', kalan islander este na palao'an. Lao ta li'e' håfa bidådå-ña. Monica! Amånu na gaige hao? You're gonna put that on Facebook. No. Atan hao, hu li'e' hao gi, atan ha'. Malålagu si Monica. Håfa bidådå-mu? Kalan nåno. Ya ennao gui' todu i ni'ebi gi hilo' i kareta siha. Ya atan si kaduku. Mamomokkat guenao. Hekkua' håfa bidådå-ña si Udu. Esta oran, håfa ayu kumeke'ilek-ña si nanå-hu biha? Oran putrångka, no? Oran putrångka este. Ya pues, este i sanme'nan i gima'-hu. Kao manmalago' hamyo na un li'e' i gima'-hu? Ennao gui', 4, 5, håfa na malålagu? 4, 5, 21, no? Ti hu hasso håfa i numeru ni gima'-hu. Pues, este i channel CHamoru, i kanåt CHamoru. Ya kalan didide' bulåchu. Lao ayu isao Monica sa' ha fåhan i, håfa ayu? I gimen-måmi buteyan vodka. Ya ennao muna' isao-ña. Pues, para todus hamyo i manaotao Guåhan, este i ni'ebi. I snow. Para todus hamyo ni ti manmatungo' håfa ni'ebi. Sa' ni'ebi na palåbras Españot. Yanggen hamyo ti, håfa ayu? Ti ma tungo' fumino' Españot, pues ti para un fanmatungo' håfa ni'ebi. Ayu i kosas. Håfa ayu? Håfa bidådå-ña? Atan este. Hekkua' håfa chuchupa. Håfa ayu? Hola, kaduka. Hola, kaduka. Esta makpo' i iyo-ku video. Si Yu'os ma'åse' todus hamyo. Håfa na chumachalek hao? Atan ha'. Este nos-måmi ginen New Jersey, ya ta li'e' despues giya Nueva York, gi otro na bandan i saddok. Esta later.